Vǐ ce ɖě kú énɛ́ ɔ́, Martin ɔ́ din ɔ́, Hǔnga Martin ɔ́ din ɔ́, Junior mɛ nyɛ kpó é kpó ɖɔ xó kákáká. Nyɛ kpó é kpó ɖɔ xó tawun. Nyɛ kpó vǐ énɛ́ ɔ́ kpó mǐ nɔ gɔn mǐɖée lɛ́ɛ ma mɔ ǎ, é ka lɛ́ vɔ́ nɔ gɔn ma ylɔ́ mì ǎ. Mɛ ɔ́ hɛn, é cí zogbɛ́n vǐ ce tɔn. Vǐ ce ɔ́ hɛn, vǐ énɛ́ ɔ́ ta tɛ vɛ́ nú mì dín. Vǐ bǐ wɛ vɛ́ mì, amɔ̌ vǐ énɛ́ ɔ́ sín alɔkpa ɖě vǐ énɛ́ ɔ́ dó nɔ ylɔ́ mì ɔ́, bó nyí wǎn nú mì ɔ́, bɔ è dó hu i ɔ́, un ɖo nǔɖé ɖɔ wɛ ǎ. Ɖó é nyí ɖɔ azɔn e tɛ jɛ nú mì din ná nyɔ́, bɔ é nyí ɖɔ nyɛ yě hu i ɖi gbɔ̌ ɖɔhun. Ɖi aglǔza ɖɔhun. Á, vǐ ɔ́ a, sɛ́ tɔn ná ví hlɔn mɛ, amɔ̌ kɔ́ ɔ́ ba wɛ un ɖe. Yě ní kɛnklɛ́n. Axɔ́sú ní kɛnklɛ́n bó zé kɔ́ ɔ́ nú mì. È ní zé Mɛ ɔ́ hɛn, é cí zogbɛ́n vǐ ce tɔn. Vǐ ce ɔ́ hɛn, vǐ énɛ́ ɔ́ ta tɛ vɛ́ nú mì dín. Vǐ bǐ wɛ vɛ́ mì, amɔ̌ vǐ énɛ́ ɔ́ sín alɔkpa ɖě vǐ énɛ́ ɔ́ dó nɔ ylɔ́ mì ɔ́, bó nyí wǎn nú mì ɔ́, bɔ è dó hu i ɔ́, un ɖo nǔɖé ɖɔ wɛ ǎ. Ɖó é nyí ɖɔ azɔn e tɛ jɛ nú mì din ná nyɔ́, bɔ é nyí ɖɔ nyɛ yě hu i ɖi gbɔ̌ ɖɔhun. Ɖi aglǔza ɖɔhun. Á, vǐ ɔ́ a, sɛ́ tɔn ná ví hlɔn mɛ, amɔ̌ kɔ́ ɔ́ ba wɛ un ɖe. Yě ní kɛnklɛ́n. Axɔ́sú ní kɛnklɛ́n bó zé kɔ́ ɔ́ nú mì. È ní zé kɔ́ ɔ́ nú mì. Un ɖo xó tí ɖɔ wɛ ǎ. È ní zé kɔ́ ɔ́, ɖó kɔ́ ɔ́ ɖě è ma zé wá din ǎ, é lɛ́ ná ma gbɔjɛ́ hwɛndo famille tɔn kpó nɔví tɔn lɛ́ɛ kpó. Yě ní kɛnklɛ́n bó zé kɔ́ ɔ́ wá. Nǔ ɖě e ɖɛ bló ɔ́, nǔhwihwlá wɛ nyí bɔ yě ɖo ɖiɖɔ wɛ. É ka nyí nǔhwihwlá ǎ. Ɖě é bló nǔ gbɔn bǐ mɛ, é mɔ bǐ. Yě ní ma mɔ ɖɔ jí mɛ ɖɔ é nyí nǔglɔ́ sín nǔ, bó ɖo nǔ cyɔ́n dó wɛ ó. Ɖě é dó tú da dó vǐ ɔ́, é mɔ bǐ, ní ma tɛ xa yi bó ɖɔ xó tí ó, ní sá zé kɔ́ ɔ́ wá. Nǔ ɖě é bló ɔ́ bǐ wɛ nyɔ́. Ɖěe é hu Jezu ɔ́, yě zé wá nɔ tɔn sí, nyɛ wɛ ji nǔ ce, nǔvívɛ́ wá xá mì. É cí zogbɛ́n vǐ ce tɔn. Vǐ ɔ́ ma ji vǐ ɖokpó vɔ́vɔ́, vǐ ɖokpó vɔ́vɔ́ vǐ ɔ́ tɛ ji din bɔ é dó bló mɔ̌ n'i ɔ́, é ná nyɔ́. Vǐ ɔ́ ji ya tɔn, tɔ́cyɔ́ví ɖě e ɖó sun ɖokpó bó dó kú ɔ́, bó ji ya káká jɛ niveau énɛ́ ɔ́, bɔ éyɛ wá dó awu, bó ɖɔ émí nyí kponɔ bó dó hu i. Ní kɛnklɛ́n bó zé vǐ ce sín kɔ́ wá nú mì. Un ma sixú wá ba vǐ ɖo hwɛndo tɔn mɛ nɛ́. Commissaire ɖě bló mɔ̌ din ɔ́, un ma sixú wá hwɛndo tɔn mɛ bó ɖɔ éeǒ, vǐ élɔ́ nǎ mì ɖo akpɔ́ nɛ́. Mɛ ɔ́ kɔ́ ɔ́ ba nɛ́, ní kɛnklɛ́n bó zé kɔ́ wá nú mì. Axɔ́sú lɛ́ɛ ní wá secours nú mì. È ní kɛnklɛ́n bó zé kɔ́ ɔ́, kɔ́ ɔ́ nyí ba nɛ, vǐ ce sín kɔ́ ɔ́ ba nɛ, ní zé nú mì. Vǐ e yě wa nǔ mɔ̌kɔtɔn xá, vǐ vívɛ́ ɖésú ɖésú wɛ. Bɔ yě ná kán, yě ná wá quartier ɔ́, bó ná bló enquête, bó ná kanbyɔ́. Gbɛ ɔ́ bǐ wɛ ɖo avǐ ví wɛ, ɖó vǐ ɔ́ nɔ jɛ tagba ǎ, bó ka ɖo fí, bó ɖo yaví. Kpɛví wɛ é ɖe bɔ tɔ́ tɔn kú bó jó e dó, bɔ è hɛn kpɛví tɔn bó hɛn kákákáká, bɔ fofó tɔn gɔ́n é nɔ kákákáká bó dó ɖó 18 ans jɔ. Fofó ɔ́ zé dó azɔ̌ mɛ, bɔ é ɖo azɔ̌ kplɔ́n ɖo fofó ɔ́ gɔ́n. Ní yě ní wá Xɛvié, Akɔsavié, zǎngbetɔ́ vali wegɔ́ ɔ́, yě ná kan xó ɔ́ byɔ́. Yě ní bɛ́ sín kokɔ́ jí káká bó wá fínɛ́, yě ná kan nyaví ɔ́ sín xó byɔ́. Nyaví ɔ́ nɔ jɛ tagba ǎ. Mi ka ná lɛ́ vɔ́ byɔ́ xwé mǐtɔn gbe Fánjí Akɔsáví ɔ́, yě ní lɛ́ wá bó wá byɔ́ xwé ɔ́ gbe. Mǐ nyí akwɛ́nɔ ɖé ǎ, mǐ ɖó kwɛ́ ǎ. Bó ɖo ya ji wɛ, yatɔ́ví wɛ nyí vǐ ɔ́, yaví wɛ nyí vǐ ɔ́. Bɔ mǐ mɛ bǐ mǐ ɖo ya mǐtɔn ji wɛ ɖo fínɛ́, bɔ nǔ wá jɛ, bɔ è wá zé tú bó da dó vǐ ɔ́. Ɖó yě mɛ we wɛ zɔn ɖo kɛkɛ́ jí. Kɛkɛ́nɔ wá xwé gbe fí bó wá yí kɛkɛ́kwɛ́, bó ɖidó. Bɔ yě da tú vǐ ɔ́. Mǐ ɖo kɔ́ ɔ́ ba wɛ, bɔ mɛ e bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ lɛ́ ɖo biba wɛ ɖésú ɖésú. Mǐ ɖo kɔ́ ɔ́ ba wɛ, bó ɖo mɛ e ka lɛ́ dó nǔ mɔ̌kɔtɔn sí ɔ́, mǐ lɛ́ ɖo biba wɛ. Ɖó é vɛ́ wǔ dín, é vɛ́ tawun, é vɛ́ ɖésú. Axɔ́sú ní wá, ényí ɖɔ mɛ ɖěbǔ, yě ní wá au secours nú mǐ. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.